Ita kona tipen noi. Do tibere jilimokisoto ma kamera. Ane kotoma TV East. Atipenu. Aibitu bai ya tipen. Atipenu adumut eoŋ o Tororo. Alomu eoŋ o Tororo. Wota ya makisa kage. Emorimor erai malaika. Ka atipenu esomato kes o Tororo. Sina ijo acenike Emorimor. Aibadol Emorimor kopana. Eya bia adolu bali da akikani disodo. His Royal Highness Isabaruuli, the chairman, Uganda Kings and Cultural Leaders Forum. Akiron moni lerek Kabaka. Toni ne Soroti. Ibuso Soroti anu ekoron, anu aisiboikin Emorimor. Konye ilakaraso ituŋa o Tororo. Ilakaraso anu Iteso kere aimorikikin, anyoun o Katakwi toni kataka aicrossing a Kenya. Ejai kona aimorikikina, ajeno ebe ageuteni, erai lolo itete, anyun ebe ateker. Alama adolun. Ebo, amuno na yoka. Ebo. So, ijai ne tamtami, awany bere boŋa tumuna kane lu eculo lo ejok noi. Mam ajeni nyobe eculo totor kesa kesa wate kwana. Ibusakit kesa nu noi. Mam ajeni kes ekiror, ebunto so Zulu South Africa arai aibo. Aibi butotor yesi? Wiso Soroti nepene. Lubanga ibo yesi. Ira iso Zulu dancers? Soroti African dancers. So Zulu dancers. Ŋesi aibo igeunatare sa kus ekiror Zulu dancing. Geuso omora pesurangi na ididi mo sebo. Au mesoiti na nwange ulu. Do bia Zulu dancing. Ijaikit asaimano jok. Ijaikit asaimano jok. Ijo caboboni radio peta pesoto motimano. Mame kwa sache sa dosi ka. Ekon bani geotare se kuse timulo. Jaraso ekositi mulo na kosamwan kwane ebu oke Kabaka edumuni do Emorimor lo Teso. Ukon bane beto na ijai mana nesi. Narai kwane ŋesi ejai piaronda kio oni ituŋa lo Teso, adaun adumun oke Emorimor. Do wai ka otoŋo nesi be da sa adumun etom kosi lo Teso. Eyalama noi. Amuno lesuna ajokan, akoto eoŋ aisesen eso elosete ekoshow kus. Ijai ne idirect adolun na Emorimor, Papa Iteso Paul Sande Emolot. Ne ebeit adolun otoma apak ane esubana. Ido edolu ne ŋesi ebeit ŋesi aiboikin. Akaulo na elomuna ŋesi alaije otoma otogo, itiŋikinere ŋesi aiswamaite kwape Emorimor Papa Iteso. Edolu ŋesi, ebeit ŋesi aitor otogo lo, ne kape. Do da isiboikinere Emorimor Papa Iteso toma oicoloŋ ke otoma aparan kana. Ejai professor ne, atuŋanan ejopeta ŋun, lu lem ejaasi aiwadik, isulai, aigirigir, ainapeta awai ŋun lu iswamaunos akiro nu lolo. Ageun, abian amoeŋ airiamun ka ijo, konye apolokini ijo aswam. Kwa egona ka anyun aŋero konye kera, omaikori ateker, biai ebe elosiotor ainapeta kopana? Ateker, eyalama noi, biai ibesi kere, akoto eoŋ atamar ebe elosete ainapeta ajokan noi, Prosciutto ni kopana. Biai ite aje eloseta ejok, ke eloseta toma oipone lo ebusakinitor? Akoto eoŋ atamar ebe eloseta ejok. Yes, absolutely. Apaparan na dukit bon organization lo kere. So, ibala ijo biai, what caused your delay in the organization? The delay was caused by misunderstandings nu ebuo eboikinos ICU. Konye adau government airecognize ebe Emorimor erai Papa Paul Sande Emolot. Yes. Eyalama noi, akoto eoŋ acamakin ijo olot iswama akon aswam. Narai mam akoto anyamar ekon esawa. Iriamun atomone akoto akiliaŋ ijo. Ebo, ebo. So, ijo lo iroko iseseni TV East, nu ŋes elosete akonye otoma atupuruc kana, aparan kana, ilitimi jaŋa nu ŋalimun atupuruc, narai ageun atupuruc, ajeŋ agoya akoloŋ ana, anawai mam ber edolete akiro nu, ne ejaasi ituŋa kere. Konye kwana, akoto ber eoŋ anyun ne etupakinete, ane ejaasi luapolok ka lu eyaitosi ajaut kane. Akoto eoŋ aiŋit lapolon ka, biai bo lapolon, biai eroko eoŋ ijaikini arereŋ, loto ber eoŋ da ayemun. So, ŋun ŋesi nu ejaas elosit akonye kopana. Akoto oni idol laije, ne ejaasi i tent square. Ne ejaasi ituŋa lu elomutos South Sudan, elomutos Kenya, ejaasi laije lu elomutos Ethiopia. Iboete ŋina kere otoma o tent square. Osodo tent square ejaasi idwe lu esomero, ejaasi ituŋa lo district lo Amuria, Soroti, Katakwi, sodi jo Kapelebyong, ejai kede Kumi, ejai kede Ngora, ejai kede Serere, ejai kede Kaberamaido, ejai kede Kalaki, ejai kede Pallisa, ejai kede Butebo, ejai kede Tororo, ejai kede Busia, edo sodi nu aiboisio kere nu egelegela. Ido kopana, akoto eoŋ awane epone lo itupakin oni, mam ikunyakini awai na ekon etelevision. Emuria koliai. Koliai, koliai. Abona berani. Eyalama noi, akoto eoŋ aikopar aijaun ituŋa lu epolok ejaas kelauni ne. Papa ICU lo Pallisa, John Michael Okou, iyalama aijaun iso ijo kelakanare, ateni otoma ainapeta ebuni nata ainakini ipolok lu a ICU apak neponata aiboikin idistriktin aŋun lu da eboikinotor kesi. So Papa Okou, popusa akon imonto, jan toma ijo kelakanare. Nepene da akoto bobo eoŋ eŋarare ŋuna aijaun lu epolokinitos ICU toma odistriktin kere lu Teso. Arai ejaas ne ejaasi iboyoto, ijamamaete, mam icutubor ejaŋi jo. Emuria koliai. Joseph Eyatu Oriono. Joseph Eyatu Oriono is the commissioner, Minister of Water, and he comes all the way from Serere. He has contributed 10 million shillings towards supporting this inauguration day. Let's give a big hand clap to him. Nabapasi apamilete commissioner akan, eyalama noi, eyalama noi. Nepene bobo akoto eoŋ aijaun inacan ka lu da eyaitos ainapeta lo Kampala, KIC, Kampala Intercultural Caucus, eyalama ijaas toma aiboisio nu egelegela do imanete yesi, erai ŋun ekomiti lo obuo buo aanyun ebe korara abaluwa, edolokinit edio apesi, aanyun ebe apak na lolo iboikini, nepepe kede ekomiti lo Soroti, ka Tororo, Malaba, Kenya, Busia, kere, siyalamikinita, babakisi ekomiti esu akanin. So, matane eposiki noi. Onac Honorable Eliau Davidson, erai Vice Chairperson Organizing Committee alaije, lem Emorimor Committee Organization o Kampala, erai bobo Davidson aspirant arai candidate kalaije Kalaki, ekotai ilipasine yok. David, ilipakini iso ijo, ajeno ebe iporo ijo kuju abwaikin Iteso. Ateker, eyalama, eyalama noi alosiomo ailip Loyal Entertainment, abu ner okuju. Meanwhile, ejai opak a econsultations. Interlude. TV East, Etida, Lokide. Get yourself a Zuku TV decoder and satellite dish today at a low price of only 105,000 Ugandan shillings, and a Zuku decoder at only 60,000 Ugandan shillings, and enjoy your favorite movies, series, kids entertainment, music, local and international news, and lots more. Enjoy amazing packages like Zuku Smart, Zuku Smart Plus, Zuku Classic, Zuku Premium, and Zuku Asia. Get connected today. Zuku, life got better. Yes, the games have started. Enjoy your favorite games on Urban TV. Volley against the crossbar. Beaten. Bringing you the best sports entertainment from your favorite stars. Tune into Urban TV on Azam TV channel 356 and Zuku channel 038. Isuburikit, itet, ejok aitelekar nelim. Kijaiki app kosa iswamaune lo itetet. The New Vision Digital Experience, nes kwana erai Vision Digital Experience. Iŋaren naka iyemuto nes ejai ne, ido idelelei iliai. Kirek Vision Digital Experience app kosodi aminakin aiswamaune lo itetet. Kisuburikite ekere, kosodi radio noka itibin lu italakarete ka deparinin. Kodum app na kotoma App Store arai Google Play Store kwape kwana. Vision Digital Experience, the future of media. Kiŋarak ikoni koku aswam ejok kotoma atukot. Kitosomai the Vision Group Publishing Textbooks kanuka Senior na sodit keda Senior na iyareit. The Vision Group Publishing Competence-Based Textbooks erasi lu itolomutai kanu aiŋarakin ikoni koku aswam ejok ono ya tukot. Itolomutai itabon lu ojaas asubject ana nu edeparitos 12, nuka arts nepepe ka nu science, kanuka Senior na sodit kede na iyareit. Kipedori ijo adumakin ikoni koku eitabo lo enyaritai The Vision Publishing Competence-Based Textbook atenta adio kere naka Vision Group ne iyapios ka ijo, karai mam, ipedori ijo aipejoikin agwelanaran loka Vision Group lo iyapios ka ijo. Ido kanu ajen nu ipu, ipedori ijo ainom esimu lo atitai onamba 0800166789. Get yourself a Zuku TV decoder and satellite dish today at a low price of only 105,000 Ugandan shillings, and a Zuku decoder at only 60,000 Ugandan shillings, and enjoy your favorite movies, series, kids entertainment, music, local and international news, and lots more. Enjoy amazing packages like Zuku Smart, Zuku Smart Plus, Zuku Classic, Zuku Premium, and Zuku Asia. Get connected today. Zuku, life got better. We bring you current, relevant, authentic, local and international news. Let's get into our news tonight, beginning with Norbert Mao, swear in the name of the Almighty God. So help me God. Okutuusa kati, poliisi n'abatuuze bakyali ku muyiggo ogw'abantu abaafiiridde mu mataba agasazeeko ebitundu by'e Mbale eby'enjawulo. Bwe tuba tuvudde mu mataba gano, ekinaddira ze landslide. Ukraine is part of that war that Russia is waging. It's not just news. We bring the world to you. Tune into Urban TV on StarTimes Channel 130 and Azam Channel 356. Susana, umwana umududa mu Masaba, mu Mbale. Wele wanyala olwegendo, wele wanyala wawulinda. Kamasina bananga Wetete Susan, namile nga chiududa, ndi umwimbi we chimyenya che dini oba chesi unyala walanga gospel music. Wabili wele nye no bimanya, wabili wele nye no bimala. Ejo etimu lo Iteso alo elakara, ŋes ŋun ejaasi aijaun Papa Paul Sande Emolot kede akosio, aikosio lo egelegela, ajosi, ekiriakiria kede ebwoŋane, ebwoŋane ŋes epone lo etodiaratar Iteso amina kes, kede alekun akiro nu ejaasi toma otau, ibwoŋak ijo Itesot akes kolebet, alimok ijo nu lem ipuda ŋes iti elimok ijo, arai lipasit nemunor ŋes ijo, arai reŋisio kere nemunor ŋes ijo. Ejaasi kodai lo, korek ŋai arai epedor eka cameraman aitodikin yes, MPs, member lo airabet, ikosiete aijaun Papa Emorimor. Konye koto bera rucokin ka esuno noi anu aitodun epone lo ebunia Emorimor. Nyamuta kesi kede kosio kede ajosi. Yes, Junior. Mam ka pedora itubune, mam pedora itubune. Just keep it low, play it slow. Ateker adol Papa Emorimor. Kere ituŋa lu diauna ne aijaun Emorimor ŋesi ejaas etoliare aiyalama kotoma okosio alu egelegela. Ido akwai kwana ŋoda ne ebakai be red carpet, ne be iti Emorimor Papa Iteso aitor. Elosi ŋesi togoke lo isiboikinere ŋesi kwape Emorimor Papa Iteso. Alosi etorikini yesi kere keelosiotor akiro kotoma apak na isiboikinere Emorimor Papa Iteso. Alosi eŋai guo toma togo, okek lo togo alo elosio aisiboikin Emorimor Papa Iteso, tetere yes kere iwanyunete, ipedorete suda anyun epone lo elosiotor asuban nu. Ilosi aitodikin yesi epone lo eswamatar ainapeta nu asuban anu. Ane kotoma apak ana esubana Papa Emorimor ŋes adau iboikin toma, adau aicak Emorimor Papa Iteso, ŋes adau aicak ekapet lo epesikitai ŋesi anu ŋes abunere togoke lo isiboikinere ŋesi araun Emorimor Papa Iteso, ne itiŋikinere ŋesi iswamaeta kwape Emorimor Papa Iteso, papa lo ateker na Iteso. Ido alosi aiguan ne tetere yes kere ipedorete asesen. Ejai ituŋa eridasi anu aijaun Emorimor, mam eŋa ajeni arai ipedoritos yes asesen, mam eŋa ajeni arai epedorete cameraman ka da aitodikin yes epone lo ebunia Emorimor toma togoke. Aridakin noi, ilosi ailipa itim, arai emen isio aitodikin, arai mam isio emen isio aitodikin yes epone lo etakatar akiro narai ipu ituŋa noi, aŋin tuan kere ekot awanyun epone lo isiboikinere Emorimor Papa Iteso toma oicoloŋoke kwape papa lo ateker. Ituŋa ŋesi ituŋa ŋesi edaritos kede aiyalama na epol noi, ida eŋoda lopolo akota awanyun, mam elopo awanyun epone lo ibwaikinere Emorimor toma oicoloŋ. Move behind. Until, so, after 40 minutes is when you bring back the camera here. So ŋesi ŋun ipupete suka ejaatar akiro, eridasi ituŋa ne, eridasi ituŋa ne. Emorimor ŋesi ejai alomun toma togo, adol omerejie, merejie, ejai aiboisit na mam ecamai tetere alak aiyemuto atubor. So eridasi ituŋa, eridasi ituŋa, eja mona kamta nyuna wani eridasi ane ejaasi ituŋa, eridasi ane ejai, ne baka ituŋa agwo konye mam ituŋa ecamkos. Okay. Mere noi kwaen. So eŋoda na ejai aridakina ŋoda konye aiyalama ŋes epol, ekotos ituŋa awanyun epone lo isiboikinere Emorimor toma oicoloŋ, erai ba ayuara aridak ede ituŋa. So, okay. So adaut ituŋa ainyamun Emorimor toma aiboisit na ijaikinere ŋesi ikeswamaita kwape papa lo ateker. Mam ituŋa ekotos akuyakin tene waidar bon be anapakin Emorimor abokoke. Aiŋona mam acamit bara yon kopana. Kunda lo ejaasi anyun epone lo isiboikinere Emorimor lo Iteso. Merere ŋole kunya kawai. Ebakai enyakuna akameran akaulo na adakan 40. So iboŋun bobo aitodikin ŋesi nu iswamasi akaulo na adakan 40. Ŋesi nu ejaasi anijai yokere sirikunya kawai. aware that we have But why don't you wait for him to come? We are following the culture. They don't want to follow the procedure. That's why. When they tell you something, you stop. We know how to cover culture. You can touch my machine. Because I'm Why are you arguing with us? Why are you arguing? You need to listen. When you're drunk, why you go for? You are just five steps behind. Just five steps behind. Just go five steps behind. Just five steps behind. That's enough. No. Here, we're not here to show. Here, we're not here to show. Okay, it's fine, it's fine. Let's not move. Let the first, let's Listen, that man is coming from here. I'm doing my job. I'm not taking pictures from inside. I'm not taking pictures from These people are very important for us. They are covering people on the other side. People are not here who are dealing with Erai ŋun epone lo einono. Ne ituŋa lu ebeit atubeke kilo bon erasi lu esapanitos ŋes acamai alomar nen. Ido mam Emorimor ebeit alomun kiŋa itoni ne edaunere aitodikin ŋesi, aijaikin ŋesi iboro lu iswama. So, chairman, so epone ŋon ejaatar akiro ne ijo le sesen okiŋa. Ete ŋite yoke ejaatar ituŋa iloko nyasi. Ekotosi ituŋa awanyun epone lo iswamatar. And you do what? Okay. So nu wan kwana ecamakitai ituŋa alomun toma. Ano seŋa ilipe cameraman ka itodikin ŋes epolis omatar akiro. Ilosa iguane, ilosa iguane ano itodikin ŋes ebe. Ageun ane kwana mam ecamate icetwan alomun toma. Erai ne ebeit Emorimor bon ajaut toma, kede ituŋa lu esapanitos, kede ituŋa lu inyamete Emorimor. So ejaasi lu ayuara bon be elosete ainapeta nu ejok, emamei etwan yen ikamuno, emamei etwan yen ibuŋao, ŋes nu ejaasi elosete akonye. Arai ejai ijo ibonokin minyo biswama, nu ejaasi ŋes ŋun. Kwape TV East, kwape Vision Group, kwape Top Radio, ijawan bobo aitodolikin yes kere epone lo ejaatar ainapeta nu elosete akonye. So, ituŋa lu iteo ije enapitos igoen lu eŋuaruŋarete ŋun lu abululu, ŋes erasi ibore bakasa omusugun ebe Royal Guards, akes aswam ŋes aidar ayuara na Emorimor Papa Iteso. So ŋun ŋes ebakai Royal Guards, emamei bobo ice tuŋanan yen epedori alomar nen arai mam erai ituŋa ŋun. Ituŋa ŋun akes aswam awanyun bon be mam ibore atakanikin Emorimor, mam adio akaŋasinet atakanikin Emorimor, mam ibore ikocar Emorimor. Iteinan ijo tukuruci, ijo ni toma irabet wok, ijo ni toma autadukun etogo ŋon. Eswapi ŋol le autadukun, ebakai ebe ere Emorimor. Erai awanyunet ebe etogo lo Emorimor ikoni ne. Ido ŋun ŋes nu ejaasi elosete akonye. Laije koshepa je adolu egavana, laije kotoma Kenya, la adolu ŋes da anu asesen na ainapeta nu elosete akonye, anu aisiboikino ke Emorimor Papa Iteso. Ŋun ŋes nu ejaas elosete akonye, ejaas eŋarenok lu egelegela, olomutos aiboisio anu egelegela kere, idaritos aanyun ŋun be Emorimor ŋes iboikin ocoloŋ ke. Nan alimoit ayoŋ bon be, mam Emorimor abeit alomun kiŋa ne otogo kalo, itoni ne edeparotor adakan 40. Ido kopana adakan nepetai 15 ŋes atuboros ageun alomar Emorimor nen. Ido lu ajore ŋes, lu ajore ŋes ajaasi eutasi awanyun bon ebe ainapakina ŋes ejai ne, emamei idio tuŋanan yen elosio asurokin, emamei idio tuŋanan yen ebuni aswamaun ibore bakasate sacebe esagiligo, arai bo akiro na asilon, na ijaikini ileic atakanun ne ejaasi asuban nu ateker. Ititiŋikinit iberemot, itoni awanyun nu etakanunete, epone lo elomuni Emorimor kiŋa, lo erai Papa Iteso. Euta ayaŋar ice boro toma otogo, lu ebeit aititiŋikin Emorimor Papa Iteso kede akaliait Papa Iteso. Itute ijo bon be natukuruc, etorikitai ijo ibore ensorit, yen ititiŋikino Emorimor. Ŋes ibore ebakai ebe ebuku. Ebuku ititiŋikino Emorimor, erai kwape ebe aanyunet na araut ibore ebakai ebe shield. Arai bo akepelu erai ayuarit ateker na Iteso. Kosodi ice bore yen elosio aititiŋikin Emorimor, ŋes ibore ebakai ebe akwara, akwara bon be erai ŋesi, akepelu ŋesi aanyun be iyuarit ituŋa lu ateker. Ice bore bobo yen iwanyit ijo yen ititiŋikino Emorimor, ŋesi erai emeleku. Emeleku ŋesi erai ne bon be, oni kwape Iteso. Erauni eokepel, irai oni akoriok kwape Iteso. Ŋesi apolou na ijaikinere Emorimor emeleku kede airokon. Ice bore bobo yen ititiŋikino Emorimor, ŋesi erai arai bo akaliait, ŋesi eritei arai bo etetelei. Lo erai akeswam bon be arab aipiesia inyamat anu ateker. Ice bobo ibore nan iwanyit ijo ititiŋikino akaliait arai bo aberu Emorimor, ŋesi ibore ebakai ebe akuguto. Akuguto erai anu aanyun be iboikino Emorimor Papa Iteso. Inyamat lu iŋalete. Inyamat lu ipiesitai, lu ikeketai. Officer, ejai akon nakon ejai akamera. Ejai akon kon ejai akamera. So, wai nanon ijaikino aberu Emorimor akuguto tetere ikekeinikini Emorimor inyamat. Ikekeinikini Emorimor inyamat ŋun lu ikote elipo ejok. Ice bore bobo yen ikopakino akaliait arai aberu Emorimor ŋesi erai ibore ebakai ebe ekisu kede arukit. Ekisu kede arukit abakai ebe, tetere ŋesi imodimodikini, yare be irukune emaido, imodimodikinere Emorimor inyamat opone kalo ejokuna. Ice bobo ibore no aitos na neso abete aikopakin Emorimor, otoma apak na ijaikinere ŋesi eicoloŋ kwape papa lo ateker, Papa lo Iteso, ŋesi emukule. Emukule erai ibore yen eyait akiro nu ipu noi kotoma Teso, itodiarit iboro kwa panati. Emukule itodiarit abaran Etesot ŋesi akituk. Emukule itodiarit ibore yen ebakai ebe oni kwape ateker irai oni iboisinei aperio arai bo ne ipesikino kwap aperio kolo ebakai ebe akapet. Ice bobo ibore yen abeit aikopakin Emorimor Papa Iteso, ŋesi emarai atenus. Atenus arai atenus ibore yen ebakai ebe oni kwape ateker na Iteso kolo, amamete iboro lu ebakai ebe irediyon, iboro lu itosomao arai be means of communication. Amamete iboro kan isimun amamete. Konye anu atukun ateker. Anu aramun ateker toma airiamun adio kere, aramakino atenus. Atenus ŋin, atenus ŋin. Emorimor toma apak na elomuna ŋesi otoma otogo kalo mam elosio acamakin idio tuŋanan aloma. Direct otoma apak ane sukwana awanyun bon ebe. Sodi kodo yora welo ne Zuku decoder ido kwana ne etimu lo ituŋa lu alomutu kiŋa. Kolare eris arai ŋai ŋes emukule ŋol lo ayaŋare so ituŋa bol. Channel 038. Isuburikit, itet, ejok aitelekar. Senior na sodit kede na iyareit. Ipedori ijo adumakin ikoni ikoku eitabo lo enyaritai The Vision Publishing Competence Based Textbook atenta adio kere naka Vision Group na eyapios ka ijo, karai mam, ipedori ijo aipejoikin agwelanaran loka Vision Group lo eyapios ka ijo. Ido kanu ajenun nu ipu, ipedori ijo ainom esimu lo atitai onamba 0800 5,000 Ugandan shillings and a Zuku decoder at only 60,000 Ugandan shillings. And enjoy your favorite movies, series, kids entertainment, music, local and international news, and lots more. Enjoy amazing packages like Zuku Smart, Zuku Smart Plus, Zuku Classic, Zuku Premium, and Zuku Asia. Get connected today. Zuku, life got better. We bring you current, relevant, authentic, local and international news. Let's get into our news tonight, beginning with Norbert Mao, swear in the name of the Almighty God. So help me God. Okutuusa kati, poliisi n'abatuuze bakyali ku muyiggo ogw'abantu abaafiiridde mu mataba agasazeeko ebitundu by'e Mbale eby'enjawulo. Bwe tuba tuvudde mu mataba gano, ekinaddirira ze landslides. Ukraine as part of that war that Russia is waging. It's not just news. We bring the world to you. Tune in to Urban TV on StarTimes Channel 130 and Azam Channel 356. Susana, omwana omutoto omusaba, mumbale. Wele wanyala olwegendo, wele wanyala wawulinda. Kamasina bananga Wetete Susan, namile nga e Bududa, ndi umwimbi we kimyenya kye diini oba kyesinyala nga gospel music. Wabele wele nyeno bimanya, wabele wele nyeno bimala. Shikila nemba gospel music. Ahuisamo kama ani nkesi nga we Instagram, Twitter, all at Wetete Susan. Wera balid. Uliho shisesha wele. Aliwe suyeta boyeta. Halisi wafuna umusetsa. Halisi wafuna umuchema. Uliho shisesha wele. Halari shibala shishawawo. Halari tindwale tingali. Halisi wanina nindeke. Bakali bafira mu bwenge. Alera uba mwene. Etia atapei, ageuni aŋ ayoŋ ekaru 2004, olotoce toditodi wadio ci paka kitodoluni apaki naga. So, etia atapei ŋona ekile. Kimarun. Elak ŋeten ja ŋikacer. Elak ŋeten, ageun ekaru 2004 akitodolun tokona aŋina kol. Na ateker a Ŋitoposa, ateker ŋina a Ŋinyaŋatom, ateker ŋina yok a Ŋiteso anege. Ekodikodakin ateker yok Kimuria. Alia ateker yok Kimuria. Iwoni ŋipei, nai iwoni ŋipei. Iwoni ŋipei, nai iwoni ŋipei. Boko ete ŋolo ominin make, are ete ŋolo kirucok ituan daadaŋ, boko ominin ŋolo make, eyok muria, tole aŋinakwaar, tole, tole. So, ah, totopok ng'ole boko yong'o, ededeng ikoku alo Karamoja. Ededeng ikoku alo Karamoja. Oh, ng'itap ikoku alo Karamoja. Epuri ikoku alo Karamoja. Eduar ikoku alo Karamoja. Ededeng ikoku alo Karamoja. Oh, ng'itap ikoku alo Karamoja. Epuri ikoku alo Karamoja. Eduar ikoku alo Karamoja. Ededeng ikoku alo Karamoja. Oh, ng'itap ikoku alo Karamoja. Bana kodeyo mwena mwena, Katonda agungumale. Muli mutya abali ku Zuku Channel 061 TV East? Mwebale kuwulirisya n'okutubona. Amaina gange ninze omwawule Alice Miriam Mutesi Mundaka, ndi omwawule w'e Bulobi mu Bulucheke Archdeaconry, Mbale Diocese. Kibumba agungumale. Era mweyongere okulingirira Zuku Channel 061 TV East. Urban Life. Fun. Mutubusize emyala ba anko. Sinnalaba kwenkana. It's all we have left after all. So how are you planning on stopping me? I'm now convinced you never cared at all about your daughter. Entertaining you all day with our Urbantainment shows. Tune in to Urban TV on DStv channel 288 and GOtv channel 375. Siri twania asisine program lo Airabet Wok kane ko TV East. Tikale mnara kada akwata kanya, but presently tuŋale bika kinezi ne commandos. The serious matter is, are government institutions in Karamoja functional? Ai, jaune muda ŋena. Alo saŋatu na itu. Criminality is criminality. Kotoma program kalo, erucokini TV East ijo kede eŋarenon lo egwoikit atutubet kon kotoma Airabet. Inyabukai adabubo, akiro nu iswamasi kotoma apugae, akerianut, aiwara, kede ainapeta kanuka apolou na ko Teso. Airabet Wok, erucokini ijo kede eŋarenon ikon. Kiŋarakik ikonikoku aswam ejok kotoma atukot, kitosomai The Vision Group Publishing Textbooks kanuka Senior na sodit kede Senior na iyareit. The Vision Group Publishing Competence Based Textbooks eraasi lu itolomutai kanu aiŋarakin ikonikoku aswam ejok onoi atukot. Itolomutai itabon lu, ojaasi asubject ana nu edeparitos 12, nuka arts nepe ka nu science, kanuka Senior na sodit kede na iyareit. Ipedori ijo adumakin ikonikoku etabo lo, lo enyaritai The Vision Publishing Competence Based Textbook, atenta adio kere naka Vision Group na eyapios ka ijo, karaimam ipedori ijo aipejoikin da egwelanaran loka Vision Group lo eyapios ka ijo, ido kanu ajen nu ipu, ipedori ijo ainom esimu lo atitai onamba 0800166789. No, make it fast. Aka aisunyakin abukokin na ibore ni emarai. But I can't do anything about it. Mam apedori asoma idio bore. Get inside your head. Mam apedori alomar akou kon. Clear, huh? Inyo bo ationis? Something happened to Felicita? Ejai ationis atakaniki Felicita? Mam. Kaito. Can you hit me? Ne ŋoni aŋaros ka aberu konye arai mam. Koto. Bas. A fight. A fight. Doctor? Doctor. Doctor, what's wrong? Doctor, inyo bodo bo? Nes ete aŋo bala emisiki ijo ŋes ejok. Heard a proposal of how you and I could help out your Na aŋo bobo ale muje kile. Ale muje kile. Ask me to calm down. Ebo ni mali mwana joŋa ina pa ine punelo. Felicita is going through something this terrible. Itoti yaya toma ationis na elaŋir kata na ikoto ŋalo. That matter has been resolved. Adaun aitemokin ŋina tionis. Mamei kono ationis adio kere awanyun eoŋ da ŋina. Isuburikit, itet, ejok aitelekar ne elim. Kijaiki apukos eiswamaune lo itetet, the New Vision Digital Experience. Nes kwana erai Vision Digital Experience. Iŋaren naka iyemuto nes ejai ne, ido idelelei iliaiki. Kirek Vision Digital Experience app kosodi aminakin eiswamaune lo itetet. Kisuburikite ekere, kosodi radio nu ka itivin lu itelekarete ka adeparinin. Kodum app na kotoma App Store arai Google Play Store kwape kwana. Vision Digital Experience, the future of media. No, make it. Ata sunyakin abuko kin na. Ibore ni marai o. But I can't do anything about it. Mam apedor asom idio bore. Get inside your head. Mam apedor alomar akou kon. Clear, huh? Inyo bo ationis? Something happened to Felicita? Ejai ationis atakaniki Felicita? Mam. Kaito. Can you hit me? Ne ŋoni aŋaros ka aberu konye arai mam. Koto. Bas. A fight. A fight. Doctor? Doctor. Doctor, what's wrong? Doctor, inyo bodo bo? Nes ete aŋo bala emisiki ijo ŋes ejok. Heard a proposal of how you and I could help out your Na aŋo bobo ale muje kile. Ale muje kile. Ask me to calm down. Ebo ni mali mwana joŋa ina pa ine punelo. Felicita is going through something this terrible. Itoti yaya toma ationis na elaŋir kata na ikoto ŋalo. That matter has been resolved. Adaun aitemokin ŋina tionis. Mamei kono ationis adio kere awanyun eoŋ da ŋina. TV East, the beat of the East. I wanna make you famous like Bobi, kabuli choke na chiwe na mumukoni, eh. Iwe niyo tusa kumukomboni, eh, eh. Kugane inga naye baba Bobi, kawu, unajira sendele, ukande kawu. Every time you look at you, me wanna fall. Aje kulomba kane ko kidogo. Every time you look at you, me wanna fall. Aje kulomba kane ko kidogo. Hey, yo, miracle to me. Sit down, baby, listen to me. One little thing, I know you love me. I beg you, don't chase me. Eh, yo, man, yo, Anita, nakukusalida, na mama mumita. Naleka wanopa, kwa Mona Lisa, ula kuwazia chiwo, baba kulima. Ai, bakwe lusaka mamugori, batira no gas, sirikale, bakugori. Kolimi jo, zana jokana Emorimor. Eza kanyo, sa kusita mkongo. Wabiri. Kiriamit ejaasi iboro ke taunu ŋun kere. Akuŋu toŋ niŋaraita lemare cafu ŋon, onyami papa tapane ejok. Kopakin ne ejai abero Emorimor. Eteŋe tetere lo erai lo do akwara, eteŋe akwara ne. Icamakin eŋa autun akwara. Autuni ijo. Okay. Utoke ŋo do akwara ŋin. Ana. Akwara na, ijeni ijo ebe kolo sek emamei emudu. Na pana ani nesi ayuar Iteso. Do en do pana itosomaete na pana bala igoreni. Ni inono ka ayuarite ok ituŋa. So na erai akwara papa. Akena ne stage emamei eŋo ejakit ijo, eŋo nesi alemuni. Na arai eŋo edari aŋina. Eyalama. Eteŋe rukon. Idaun ijo alimokin eŋa ajokis nalu. Eyalama noi anu ijo aisisianakin ateker. Ajokis nu awanyu nu einet ka nu. Arai ŋai ekon ekiror, bo inyo ekon epelu toma ateker? Irai bo ijo bala Etesot. Isapanit ijo? Adaut eŋa asapan ne stage, ajaikina ŋo ekiror. Alimoina ŋo ekiror lo Esekol. Abu ejaikin eŋa ekiror ŋon na kwali jeti lo ca asapan ŋina Usuk ere papa. Inyo ina ameda na asapan? Asapan itogogoŋit ijo bala Etesot. Aitobamar ijo kotere ŋon agogoŋ bala Etesot. Keda acen isio ijo aŋina todikete asapan ŋine. Akiro nu isisianakino ijo aŋina. Erasi akiro nu ebunit adukun ateker na Iteso, aimoro keda aiboi nepepe. Eyalama. Eyalama noi, eyalama noi lo papa, anu aimoro keda ateker akiro nu kere. Akoto amuno resu na ajokan. Ebo. Ejaasi nu ikoto alimor? Ebo. Eyalama eŋo noi ateker na Iteso. Eŋo Otom Oŋin Charles. La iuni akiro nu Emorimor la papa lo iyareit. La iuni akiro nu papa Emorimor lo iyareit. Aitodol kokana ayaŋa ateŋo Papa Sande Emolot bala Emorimor lo eseut Iteso. Ageuni lo aisiboikin, lo so icoro. Aso Wamia, una ageun na so lo se so Daasa, lo so ŋina paka Abalaŋit. Abalaŋit, ne iboyoto Iteso Abalaŋit. Daasa adolore aŋina, abut Iteso idiaut iso. Idiaut Iteso iso aŋina iturukana. Idiaut iturukana iso. Abu iyalamut isa, ayalamun aitodolore abun naso. Aboŋuni Soroti. Do do kokana akot eŋo ebe olot emoromor ejok. Iteso kere etiŋa ilosi ejok, tetere itei apugan na da ebe erasi Iteso erasi nepepe onyamete. Eyalama noi. Ebo papa. Amuno na ajokan. Ebo. Ebo. Eyalama noi. Ido ijai kwana iseseni iboro lu egelegela ane kotoma alaro kana. Ido adaut ipejok lu egelegela adolun. Itoma apak ne supana will be taking you to the tent where there are what we call VIPs, ejaasi MPs, ejaasi inyo, lu ejaasi iboyoto shepaje. Ido kwana adumun ituŋanan ne. Ibus inyo nona. Biai bo? Ejokuna, biai bo ijo? Ebo. Amina ni ekon kiror ŋai? Eyalama. Ai ijo, ai ibunitor ijo? Eoŋ nes enyarite David Emot. Alomut eoŋ Tororo, Mella. But arait eoŋ, idout eoŋ Tororo, Mella, but I'm based in South Africa. Ajai eoŋ South Africa ŋina. South Africa. Ebo. So ibunit ijo South Africa ne epucit lo? Abunit eoŋ representing SADC region, which is all the South African development community countries. This abunit eoŋ representing. Okay. So no South Africa development countries. Yeah. Ani bo ituŋa ejaasi tukotoŋin? Ituŋa lu elomuto South Africa as a country, Botswana, Namibia, Angola, Zimbabwe, Lesotho, all the countries in the South African region. Yes. So ani biai ina peti jata re saŋi no soda kanu apolo na ateker ane? Erait ateker no o South Africa. So all the Iteso people in South Africa, not only the Iteso but all people under Ateker, the Kumam, all the tribes of Ateker. We are the representatives there. I am the ambassador of Papa Emorimor aŋina South Africa. So I'm here to represent all the Iteso people in all the countries of the southern part of Africa. So itei ijo bala ejai aŋarakin ane otoma apugan na itei ne ejai aloŋo? Ne biai itei ijo a future? No, erai the future very, very bright. The future is very, very bright, especially for oni youth, lu didik ka lu disha ka kupona. The future is very, very bright. Papa Sande Emolot is a tested leader. We have seen him, the challenges he has gone through. Even up to the day of the coronation, there has been hurdles left and right, but he has proven himself beyond reasonable doubts that he is the rightful leader to take Ateker to the glory days that Bala the 12 point program ko Teso, ai do bala kes ŋesa. Authentic, local and international news. Let's get into our news tonight. Amonjo bena esi abune ŋal. Aigaŋakin anu da awanyun ebe. Ani aiwadik kon elo. Aitol. Elosi ŋesi togo ke lo isiboikinere ŋesi kwape Emorimor Papa Iteso, lo esetorikini esi kere ke losotor akiro kotoma apak na isiboikinere Emorimor. Emukule itodiarit abar na Iteso. Lo enyaritai. Vision Digital. Bana kodeyo mwenna mwenna Katonda agungumale. Muli Nu ateker. Apa nani ibala iboro lu nanenera ŋo ŋesi lu emeleku, erokon, ebela. Eoŋ ebe kapana tamus kuna ebakai ebe shield arai bo ebuku, ikopakino nejai emo. Koliai ateker kobus erai ŋin ainakinet nejei. Dare kisanyu tune etupakinete ejakait Imo aloma toma nana. TV East, etida lo kide. Zuku TV decoder and satellite dish today at a low price of only 105,000 Ugandan shillings, and a Zuku decoder at only 60,000 Ugandan shillings, and enjoy your favorite movies, series, kids entertainment, music, local and international news, and lots more. Enjoy amazing packages like Zuku Smart, Zuku Smart Plus, Zuku Classic, Zuku Premium, and Zuku Asia. Get connected today. Zuku, life got better. Yes, the games have started. Enjoy your favorite games on Urban TV. Volley against the crossbar. Bringing you the best sports entertainment from your favorite stars. Tune into Urban TV on Azam TV channel 356 and Zuku channel 038. Isuburikit itet, ejok aitelekar ne elim. Kijaiki apukos aswamaun elo itetet, The New Vision Digital Experience, nes kwana erai Vision Digital Experience. Iŋaren naka iyemuto nes ejai ne, ido idelelei iliai. Kirek Vision Digital Experience app kosodi aminakin aswamaun elo itetet. Kisuburikite kere, kosodi radio noi ka itivin lu italakarete ka adeparinin. Kodum app na kotoma App Store arai Google Play Store kwape kwana. Vision Digital Experience, the future of media. Kiŋarak ikoni koku aswam ejok kotoma atukot. Kitosomai The Vision Group Publishing Textbooks kanuka senior na sodit keda senior na iyareit. The Vision Group Publishing Competence-Based Textbooks eraasi lu itolomutai kanu aiŋarakin ikoni koku aswam ejok noi atukot. Itolomutai itabon lu ojaasi asubject ana nu edeparitosi 12, nuka arts nepe ka nu science, kanuka senior na sodit kede na iyareit. Ipedori ijo adumakin ikoni koku eitabo lo enyaritai The Vision Publishing Competence-Based Textbook atenit adio kere naka Vision Group ne eyapios ka ijo, karai mam, ipedori ijo aipejoikin agwelanaran loka Vision Group lo eyapios ka ijo, ido kanu ajen nuipu, ipedori ijo ainom esimu lo atitai onamba 0800166789. Get yourself a Zuku TV decoder and satellite dish today at a low price of only 105,000 Ugandan shillings, and a Zuku decoder at only 60,000 Ugandan shillings, and enjoy your favorite movies, series, kids entertainment, music, local and international news, and lots more. Enjoy amazing packages like Zuku Smart, Zuku Smart Plus, Zuku Classic, Zuku Premium, and Zuku Asia. Get connected today. Zuku, life got better. We bring you current, relevant, authentic, local and international news. Let's get into our news tonight, beginning with Norbert Mao, swear in the name of the Almighty God. So help me God. Tuusa kati, poliisi n'abatuuze bakyali ku muyiggo ogw'abantu abafiiridde mu mataba agasazeeko ebitundu by'e Mbale eby'enjawulo. Bwe tuba tuvudde mu mataba gano, ekinaddira ze landslide. Ukraine as part of that war that Russia is waging. It's not just news. We bring the world to you. Tune into Urban TV on StarTimes Channel 130 and Azam Channel 356. Susana, omwana omutudo masaba, mumbale. Kamasina bananga Wetete Susan, nama mu Bududa, ndi umwimbi we chimyenya che dini oba chesunya walanga gospel music. Wabili wele nyeno bimanya, wabili wele nyeno bimala. Shinkira nemba gospel music. Ahuisamo kama ani in case nga we Instagram, Twitter, all at Wetete Susan. Wele abalinde. Uliho shisesha we. Aliwe suyeta boyeta. Halisi wafuna umusetsa, halisi wafuna umuchema, uliho shisasha wene, halali shibala shishawawo, halali tsindwale tsingali, halisi wanina nindeke, bakali bafila mu bulenje, ale auba mwene. Etii atapei, agiuni aŋayo ekaru 2004, olotoce toditodi wadici paka kitodoluni apaki naga. So, etii atapei wana ekile. Kimarun, elak ŋeten tya ŋikacer. Elak ŋeten ageun ekaru 2004 akitodol tokona, aŋina koloŋ, ateker a Ŋitoposa, ateker ŋina a Ŋinyaŋatom, ateker ŋina yok a Ŋiteso anege. Ekodikodakin atekere kokimuria. Alia atekere yoko yoko kimuria. Iwaning'ipei, na iwaning'ipei. Iwaning'ipei, na iwaning'ipei. Boko eteŋol ominin make, are eteŋol okiru cokit tonda daŋ boko ominin ŋon make, eyok emuria, tolie, aŋana kwar, tolie, tolie. So, totupok ŋole boko yoŋ, ededeŋ ikoku alo Karamoja. Ededeng ikoku alo Karamoja. Oh, ngitap ikoku alo Karamoja. Epuri ikoku alo Karamoja. Eduar ikoku alo Karamoja. Ededeng ikoku alo Karamoja. Oh, ngitap ikoku alo Karamoja. Epuri ikoku alo Karamoja. Eduar ikoku alo Karamoja. Ededeng ikoku alo Karamoja. Oh, ngitap ikoku alo Karamoja. Bana kodeyo mwena mwena, Katonda agungumale. Muli mutya abali ku Zuku Channel 061 TV East? Mwebale kuwulirisa na kutubona. Amaina gange ninze omwawule Alice Miriam Mutesi Mundaka, ndi omwawule we Bulobi mu Bulucheke Archdeaconry, Mbale Diocese. Kibumba agungumale, era mweyongere okulingirira Zuku Channel 061 TV East. Urban Life. Fun. Mutubuusize emyala ba anko. Sinnalaba kwenkana. It's all we have left after all. So how are you planning on stopping me? I'm now convinced you never cared at all about your daughter. Entertaining you all day with our Urbantainment shows. Tune in to Urban TV on DStv channel 288 and GOtv channel 375. Siri itwaniar aisesen program lo Airabet Wok, kane ko TV East. Sikare mnara kana akwata kanya, but presently, tuŋale ika kinezi ni recommandos. The serious matter is, are government institutions in Karamoja functional? Ai, jaune muda ŋena, alosa ŋatu na itu. Criminality is criminality. Kotoma program kalo, erucokini TV East ijo kede eŋarenon lo egoikit atutubet kon, kotoma airabet. Inyabukai da bobo akiro nu iswamasi kotoma aipugae, akerianut, aiwara, keda ainapeta kanuka apolo naka Teso. Airabet Wok, airucokin ijo kede eŋarenon kon. Kiŋarak ikon ikoku aswam ejok kotoma atukot, kitosomai The Vision Group Publishing Textbooks, kanuka Senior na sodit keda Senior na iyareit. The Vision Group Publishing Competence Based Textbooks, eraasi lu itolomutai kanu aiŋarakin ikon ikoku aswam ejok ko atukot. Itolomutai itabon lu ojaas subject ana nu edeparitos 12, nuka arts nepe ka nuka science, kanuka Senior na sodit kede na iyareit. Ipedori ijo adumakin ikon ikoku etabo lo lo enyaritai The Vision Publishing Competence Based Textbook atenit adio kere naka Vision Group na eyapios ka ijo, karai mam, ipedori ijo aipejoikin agwelanaran loka Vision Group lo eyapios ka ijo. Ido kanu ajenun nu ipu, ipedori ijo ainom esimu lo atitai onamba 0800166789. No, make it Ata isunyakin abu kokina ibore yen marai o. But I can't do anything about it. Mam apedori aswam idio bore. Get inside your head. Mam apedori alomar akou kon. Clear, huh? Inyo bo ationis? Something happened to Felicita? Ejai ationis atakanikin Felicita? Mam. Kaito. Hit me. Nes ŋon iŋaros akabera koja arai mam. Kuto. Bas. A fight. A fight. Doctor? Doctor. Doctor, what's wrong? Doctor, inyo bodo wo? Nesete eoŋ bala misikiri ijo ejok. Heard a proposal of how you and I could help out your Na eoŋ bobo ale mje kile. Ale mje kile. Ask me to calm down. E bodo mam elimuan eoŋ ŋina apa ine ponelo. Felicita is going through something this terrible. Ikoti ejai toma ationis na elaŋir kata na ikatu ŋalu. That matter has been resolved. Adaun aitemokin ŋina ationis. Mamei kone ationis adio kere awanyo landa ŋina. Isuburikit itet, ejok aitelekar neilim. Kijaik app kosi eisomaune lo itetet. The New Vision Digital Experience. Nes kwana erai Vision Digital Experience. Iŋaren naka aiyemuto nes ejai ne, ido idelelei iliai. Kireik Vision Digital Experience app, kosodi aminakin eisomaune lo itetet. Isuburikite kere, kosodi radion ka itibin lu italakarete ka deparinin. Kodum app na kotoma App Store, arai Google Play Store kwape kwana. Vision Digital Experience, the future of media. No, make it Ata isunyakin abukokin na ibore ni marai o. But I can't do anything about it. Mam apedori asoma idio bore. Get inside your head. Mam apedori alomar akou kon. Clear, huh? Inyo bo ationis? Something happened to Felicita? Ejai ationis atakanikin Felicita? Mam. Kaito. Hit me. Ne eoŋ ni aŋaro saka be ara koja arai mam. Kuto. Bas. A fight. A fight. Doctor? Doctor. Doctor, what's wrong? Doctor, inyo bodo wo? Nesete yaŋu ebala misikiri ijo ŋejok. Heard a proposal of how you and I could help out your Na eoŋ bobo ale mje kile. Ale mje kile. Ask me to calm down. Ebo ni mali mwana joŋa ina papa ine ponelo. Felicita is going through something this terrible. Itorit yaya toma ationis na elaŋir kata na ikatu ŋalu. That matter has been resolved. Adaun aitemokin ŋin ationis. Mamei kwana ationis adio kere awanyu, adaun ŋina. TV East, the beat of the East. Babaire batudoga, abatweta badofu, buli omu yatereza busoga ng'okwemba kwatulema. Buli kimu bazalawa, batunanansa, batukutyanka kutyanka oti maama twenzaki. Buli busoga ebiwala ino obya okubwatuka, n'abana twenda nga bitandise okubawomera. Nali kwembeera mwakola eyo maama kyawa, nakubonera ebinyankole we bibengesa emibiri. Tuuka mu Kampala obona olusoga lulindawuka, tuli kukinisa Abaganda makina buuza swenge. Meno nini simba, bakubye enguliko, leka ebona ebyalo mu busoga n'ebonayira. Ayinde sente okendo banangali bani, eringa mulawa lazima ndi mutema jambiya. Ah, kiwulire bwesinga, wulire ekigabe, n'entoni nisimba, bakubye byuninga, nti Kati, nadu ya omwana boti mumini sikati. Nakati baba tikali kubye kati. Wabula aluwa wano mbuba bisati. Hello, baby. Bamba kukono kutende fesi. Wangile kusesa mwene doni. Kawu. Sit down, baby, listen to me. One little thing, I know you love me. I beg you, don't chase me. Eh, you're my, you're my leader. Nakukusalida, na mama mumita. Naleka wanupa, kwa Mona Lisa. Ula kuwasiya chiwo, baba kulimba. Ai, wakwembe sakamba mugori. Batira no bas, sirikale. Bakugori, gori ni chosi, zana choka na muremiro. Eza kanyo, siya kusita mkongo. Apesur, Iteso, ma te kere Iteso, oto mana to. Ipara chok na ŋidwe lupe sula brama. Aisisia koji kiŋarin. Alafu komote einono. Mam acakar einono ŋolo ka Iteso. Alafu kenapen kala kona, kibel kosi dua ka enapen. Anap kaka kes ka toto. Ka toto kojaas ka amina nara, imojoŋ kes ka kalo ka koko wai keŋi kotokoi. Na aminar papa koto ko toto loko. Tare etachio. Etwana ediope, anu inyo, anu ikita lu writing ŋesi. So, ekoto oni da Ateso. Mwenayo balayi babelindile khunakhalonde bwamanyanga, lunakhu lwa khasesaba, tsinakhu tse kumwesi tsili 22, kumwesi kwe 10, kumwakha kwa 2022, imbuka ye kamakhuwa kefwe keshalo, ni nase Derrick Wena ni mori mori. Sasa mpaka lwa khasesaba sawa 2 tse shilo, ni nase Derrick Wena. Bakanisa iweekend indayi. Ani isesenete TV East eti da lo Kide. Ibala bo ben aŋini kanyetere Hyper Friday, era rama murune emwaka ne minasi ituŋa. Ido ibala ben lolo na kanyete bobo, ejai bobo ne ejai ebe countdown, ebe te kwe kine countdown, amora kanye ne emwaka lo Kide, kede emwaka kanye lo Kide ka Africa. Konye ijaun da, ijaikin da eraman toma otogo, ijaikin da eraman toma otogo, eloŋ nito kide, eka kiror Nelly G, ejai toma otogo. Ona cika biai bo ijo? Atante muno yi. Eyalama abunere toma studio lo TV East. Eyalama muja, aya uno mune. Akoto eoŋ aitor akiro disine ejaasi, ni ejai ijo, ijeni confront ne disente joking lo kiŋa ŋina be. Pone bane jara ni kamar kede music. Kigeuni kwana, kudura ajenun ŋai ber ekon kiror. Oto mo ekiror la chut labeit, le uru tereno. Eba. Enyaritai eoŋ Okurut Gilbert. Okurut Gilbert. Enyarai kwape Nelly G, nes ejeni ituŋa lu ipu. Okay, okay. Yeah. Ekoto ituŋa ajenun, ani bo do ber anunyo, ani bo do ber ekiror ŋon erai stage name, le ba, na baka be, Okurut Gilbert, arai bo do ber stage name. Stage name erai Nelly G. Nelly G. Yeah, epolokina lo shon kere Nelly G. Hey. Why do you choose Nelly G? Why do you choose Nelly G to be your stage name? Nelly G erai shortcut. Okay. Atamasi atubutubun atubun toma ikirora ka. Okay. Ikirora ka erasi Okurut Gilbert Nelson. So atubu Nelson, kwape Nelly. Okay. So Gilbert, kwape G. So, wow, that's a very nice one. So this is Mr. Nelly G. Esapat lo ore, lo etai ainakin oni akiro nu ikamanara kede ake aijar. Ikoto ajenun ane ijai ijo. Ekaru bo ani igeuna ijo airam? Ekaru bo ani? Airam music lo abeit, ageu toma 2019. Okay. Nes ageuna airam lo abeit. 2019. Konye ne ber apak show kwa. Eba. Kwa kabi, ejai ber ajaun nen kadi cheto. Okay. Konye lo abeit abu alom eoŋ siri ageuna airam music, ageu toma 2019. Okay. Yeah. Ikosio bo idi kwana ijaatar ijo? How many songs do you have? Kopana nen kadi ikosio ikanyape. Yeah. Ikosio ikanyape. Ikanyape. Evideo ediopet. Okay. Kede video ediope. Six songs and one video, which is already on right now. Yeah, the new song is a new video. What's the name of that song with the video? Yeah, it's called Ijo Bon. Ijo Bon. Okay. May I know, onac ka, what are the challenges? Anu bo atiokisio nu idumu ijo ageun ne igeuna ijo airam kaparaman? Anu bo atiokisio? What are the challenges you face in this music industry? Well, I've faced a lot of challenges. Yeah. Actually, music is expensive, as you know. Yeah. But also comes in, you know, if you want to bring in something good, yeah, as someone like, akoto ba ikeri ibore kon yen ejok. Wow. Ido da, ipuda kirania promotion. Yeah. So at times, there's segregation. Okay. Toma acie aiboisio. So you can go and produce a song, they don't give you time, of course. Okay. Billboard ka producer ramana edidi, ilemu ijo ikapun ididi. Segregation ŋes etekereane, ejai etekereane toma gemulo. Yes. So bili ilemu ijo ikapun ididi, ejai bo lo ilemu lo kuju. So your song, they end up not mastering ejok. Okay. Okay. Konye itaŋu so that time ten utama nani wani lo muti wani kona yi. E bor ne elai. Ene elai. That is a very nice one. Elama ŋun ajena 26 ni jata ejok. Kotoma ajenun koŋine mane mane, ani bo, ani bo araman na Ateso, elemuna kona etait ebala tije aisoma collabo kede, Ateso ŋina. Actually, ipu aramak anu ilejok Teso noi noi. Konye ne abeit eoŋ asoma collabo kopani kede etuŋanan ebe, I love him so much. I mean, he is Rody Gavana. Okay, Rody Gavana. Rody Gavana. So muno tija asoma kus ka Rody Gavana. No, no. Okay. Anu inyo iseu Rody Gavana ti ano asoma collabo kede? Rody Gavana is friendly. Okay. He's my friend. Okay. He's like my brother. Eba. I love the way he sings. Okay. Just like the way I love other people's music. Wow. But that doesn't mean that I don't like them. Okay. Just because if I've chosen Rody Gavana to be, yeah, abeit eoŋ, ejai connection no tejo, according to my style. Okay. I can drop in, Rody Gavana drop in. Oh, abeit teŋene upasi styles nukus kede Rody. Ene gola ri pesa, gola ri. Wow. Eyalama for that one also, and I want to say shout out to Rody Gavana. You have someone here already loves and wants to do a collabo kede ijo. So jajo kene na Rody okapa kina. Kuna ajena ijala kaja kene araman, despite singing arai bo aswam scripts, aitolom music, inyo isoma ijo lopa no aijar? Arai eoŋ businessman. Irai ijo businessman. I deal in so many things. Isomai ijo biashara. Someone just a businessman. Okay. Narai ŋoro le kono. Okay. So dobo da asioman tamta kwana asioman arai bo mam bobo epolo mara tu koto dado. Abu eoŋ acak to osomero. Okay. Ni moksa adoketait bani, adoketait bani? Tedi confirm kusa ajen ebe isiomit, isiomit neni ijo epone kama. So, asiomit eoŋ. Okay. So I still haven't yet graduated. Okay. But I'm going to graduate. Okay. So I did business administration. Wow. So ata kere isiomit ijo ka ilo ja asoma public, I mean business administration ido pakine asuban nuna asoma ke graduation ar dera araman. Kotoma ajenun, aramak kalipu elimitai ebe aramak ipuaŋor, aramak erasi mokoran. Konye kali peria limne just ituŋa lu esendo kan ebalas ebe aramak erasi muye ine potini kintra pesuri ituŋa emasete, ejai iboro kwa aomom. What can you tell ituŋa lu kwaŋin? No, I would ignore narai just aomit. Epone lo eomitor that friend. Kai wanjori ecet ne emasi ejai narai araman. Do eja aomit ebe Rody kona emasi ejai. Konye it depends epone lo ejaar ijo. Kana aram apera pas kera ijo emasi ejai. Eba. Doesn't mean emasi da apera matanyo. Ejai. Amata jae. Wow. Narai nuka nesi nuka, nukon da nesi nukon da. So emamei icetuŋanan epera amunar acetu. Emamete iboro ŋin. Jito ale masa ejai mam, emamete da. Eba. Do de ma enyara bodo mubani. So eji ibore ŋin ocalo, ido ebe akoto ijo ko araman ebe kamunari ŋon. So amunari ŋon. Icie tuŋa ocalo da epare ijo da ebe kamunari ŋon. Eba. Mam ijo de sama si developing his talent. Wow, this is a very nice one from him and eminasi ŋesi ebe mam erai ebe ejai arai inyo, konye arai just esekunete sene kone ta. Akoto eoŋ ajen ane ijai ijo onac eka, when you do music, iproducers bani, which producers you always work your projects with? Arai bo iproducers bani itolomete ekon music? Actually, I've worked with a couple of producers. Currently, I've been working with Jafo Pon Da Beat. Ajeni. He's one of the good producers. Ajeni, ajeni Jafo Timon. Yeah, he's the one who produced my latest hit, Ijo Bon. Okay. Even the previous one, Ada Uno Street, he's the one who produced. Okay. The good producer, I like him so much. Wow. So I worked with some other producers. Those producers have not yet come out. Okay. Worked with TON, but the song is not out. Okay. But I'm still working with more producers. Wow. Yeah, I even worked with Rexy, but the song is not out. Okay. I know Rexy. I know Rexy is from Mbale. I know him. Yes, I worked with it, but the song is not yet out. Okay. So, by time. Yeah. I work with so many producers. Actually, I've even worked with some producers in Fire Base there. Fire Base. Fire Records. There's Tyrax, one of the veteran producers. I know Tyrax. Kamwokya Boys. Yeah, Goldie. Yeah. He's the one who produced for me Goldie. So I'm still working with so many producers. Wow. So onac eka araman, ejai akiro araman tuma togo ule utajen beraŋi sida disa ne ejai ŋesi, kopera araman atuk istori ŋesi tomera mi, ido I don't think ŋesi aiŋarakin eke music. Ilosi ŋesi akiro akoto eoŋ ajen ane ijai, onac eka NLG. Araman kalipo eminasi ajaut kede aŋor ne ipu aretare, akoto eoŋ ajen ane ijai ijo. Ijo idukokina arai bo ijai planning on, arai bo icipaki, arai bo adaun akiro kere, erai wene petada? Mam, arai eoŋ single. Arai eoŋ single. Let me tell the public a bit. Olimok ijo ituŋa, fans esesenete. Arai eoŋ single. Yeah. But I am not searching. But ejai ka konye ejai nepe, just ne ejaasi. Okay. But since it is not official, mam ber isio wen kiti inyo. Epeta inyo, mam acamanara ne ejai. Eba. So ejai ber tu, atiŋit ber kwa kitoŋ hold. Ejai ber on hold. Ejai nen. Konye ejai. Okay. Eyalama noi NLG, I think as we wind up, ejai akiro ŋin iseta arena washa, ilosi kwana aŋetakin. Akoto eoŋ ajen ane ijai akait NLG, araman lo Teso, eloŋ tuk, Bukedea has been there. So akoto eoŋ ajen ane ijai NLG, which artist inspires? Araman ani lo imina lo Mario ta ebe akoto eoŋ aiwo bala amotan, akoto eoŋ da bala ti asukite bala ti araman amotan. Araman ani ŋon lo imina ijo asene bala ti ijo bala ŋesi? Actually, two artists. Yeah. In Uganda, I love King Saha a lot. Yeah. Then I love Wizkid. Lo King, Wizkid erai lo akwap ŋin naka Nigeria. Nigeria. So I love Wizkid. Yeah. And in Uganda, I love King Saha. Wow. I love his music, everything. Wow. Then there are so many artists that I love. Lu imina jo. I mean, Lydia Jazmine, I can't forget. I love her so much. Wow. So, eja ka Nelly G ejai toma togo, yeah, he says a couple of artists inspire him, King Saha and this Nigerian guy, Wizkid. So, akoto ŋa alimokin jo na cheka ejai jo kiŋaŋina TV East, Etida lo Kide, ŋesi ejai jo ite. Ido kopana ejai kopana keda popula ne ejai ka Nelly G. Nelly G, kono limo ejai na keda eya kapela kede akon music bere ebe Opu music, papa bere kapela, uso bere wa nani bere bo TV East da bere sana kalo kiŋaŋina ibore ka ta ŋin tetere cabe music ne Nelly G lo pelo pesa pro lo Bukedea. Ŋesi cabe ejai toma togo lolo. Eba TV East wagwan. Ane polokinite airab kotoma airabet ko Uganda erai ne elomutoto ateker wok. Nu inyo ka ilosio aicorakin eŋarenon koŋon ikamanakin epuga ila ateker. Ibore akoto ŋa acorakin oni bala ateker sane, akono nai aikigaŋ anu ituŋa ko nu ejaasi. The future of Eba kai. Ne lo dimare anapana arai kapara wakaloŋa kapolok. Era na katodiar kama kaluka atumuna katamar wakaloŋa kapolok, nyana ke na pito amamit ko en, arai ka akapete. Na lo epuko, epuko lo, arai epuko. Nebo na akapeta. Akapeta na eperere, ikonera imukitete na aibo lo muria, lo emukule lo de la akapete emukule. Ai de emukule ina ben kokoloŋa sek apolok. Ŋakiro na atupit akiro na einono, aitopol akwap na Teso, kosoda ayaun aipuc keda aiŋapakina ne eja Iteso. So, arai mam oni ayauna atumuna kotoma ne, akes polo itwan abodo oni ituŋa lu ebeit apolokin oni oŋaren aŋina. Ademun, arwa na mi. Moi erai apaarasia 22 Osokosokoma, ŋesi apaaran na lem idaritai ojau, apaaran na isiboikinere eŋarenon lo ateker, Papa Paul Sande Emolot, kwape Emorimor lo iuniet, lo ibuni aburokin akeju ke Emorimor Papa Augustine Osuban Lemukol. Mam itwaniari asesen asuban na isiboikinio ko TV East moi namukaga, 22 Osokosokoma. Emorimor lo iuniet Papa Iteso Paul Sande Emolot. Ido ikidau oni anyun ane kotoma apurak eja keni ituŋa lu elomutos alai o Kenya, lu eparitos akwatat lu adaut na adil ne atemar ebuntos biai ne aboŋ, ebuntos tore ne. Ido kopana osepije adaut lu South Sudan alomun otoma ilo to kwana eyaŋun. Iboŋoni ilosi oni einerakin kede Iteso lu elomutos otoma South Sudan, esi ce lem ipupete ipubeja ateker South Sudan. Edo bodo biai inerata kesi. Ilosi kwana einer keda kesi, opupunia akiro kinera tori kesi. Na adumun apak arai jo kori ejai toma airabet ecamak apak, ilosi einerakin kede Iteso lu elomutos alai Ethiopia. Ŋun da ejaasi ne toma togo. Ido na iemuto lu adum oni ebe ejaasi eŋarenok lu egelegela alu adaut alomun ane kotoma Teso, MPs, minister. Ido eja amuno oni ebe aticepak nerai atupiton na President ko Uganda, Jessica Rose Alupo Epel, Honorable, ŋesi ebeit araun apejonon na ŋosibib na ebwoikite President lo akwap wok ane ko Uganda. Ido kwana akoto atemar oni ebe siri kunyakite awai ne television kon, iroko jo iseseni airabet wok, ikoto ber eyaŋutu apak adio ido aboŋun alosit akonye. TV East, Etida lo Kide. Future of media. Get yourself a Zuku TV decoder and satellite dish today at a low price of only 105,000. Otoma apugan na itetet. Oh, ipu iboro nu ikoto isio kopana ayaŋaun. Tebore na ebeite kopaki. Tororo, toni Soroti ŋe. Gram Teta. Ŋesi. Toma akabakalo. Entertainers who are welcoming to that song that has been prepared for Papa. Please let me know whether it's the one coming out. Ite jo etimu lo Iteso alu elakara, kesi ŋun ejaasi aijaun Papa Paul Sande Emolot kede akosio, ekosiosio lo egelegela, ajosi ekiriakiria kede ebwoŋane. Ebwoŋane ŋesi epone lo etodiaratar Iteso amina kes kede alekuna akiro nu ejaasi toma otau. Ibwoŋaki je Iteso akes kole ebe alimokin jo nu lem ipuda ŋesi tie alimokin jo. Arai ilipasik nemunor ŋesi jo, arai ereŋiso kere nemunor ŋesi jo, ejaasi kolailo. Korotika arai epedor aka cameraman abun jeto ne esi MPs member wa rabe negotiate aijaun Papa Emorimor. Konye okoto ber arucokin ka kes noi noi anai kodum epone lo ebunia Emorimor. Nyamuta kesi kede akosio kede adiosi. Junior. Mam apedor arai kuburen, jala mam apedor arai. Jo kere, ibala eprogram Pumzika is a Hyper Friday. Mam ikunyakini TV East, Etida lo Kide. That's in this video, all right?